Cêk bên, cêk çinê bin, bên hîrî tên. Hîrî birê bavîn mirin, biro pîl van e şine xur xebitîyene. Şin yo dewek, yo von kî axek, axa van bî mir bixebit. Von hê temam çita. Von ma ewilî birêyon xu kîn, von birêyon ti çita. Von ê nan dana ti, zodê ti dana ti, ti xilê xu çêkay, fêkay nîkîna. O von ti nanê xu zi nîşkinên. O von ti şin cit. Tajî mi şî ça narî ti oca cit kî. O ti şan di şalekî kuelîyon bîye zîrtana. Wa zîrt parçîne, zîrt mêrçikan. Mêrik sêr sibê şin, non nîwer gêf ser mi rê. Tajî şî sarê zinare. Von labo ti otir nîkir, von ê paştî ti çêrmikên. Van temam. Şand yên van wele, van axa tajî ti şî sarê zinar ke mîyel bî, van lez uca cit nîbena. O ê non çi qeyde nîwer gêf ser mi rê. Mêrik paştî çêrmikên û xur mirêna. Biro mîyanîn na dor biro û kuê nêrî von ê şîr. Yên persên û von ho axa işçi. Şin î zî eynî o qeyde kên. Ina dor biro qic şin. Biro qic şin û von, von suêz min ti awo ti xel nîkêna. Ti non nîşiknên û tajî mi ça mîyel bî ti oca cit kên. O ti şan di şalekî kuelîyan bîye zîrtana, von temam çiman mi sêr. Wele van kom pueşman bi ma paştî în çêrmikên, laj van hê biro qic tim dayîm jîyatî. Şin wele fêk xil nîkene, bin xil şiknên û mîyancî nanê xu zi vêcên, nan xu wê. O tajî şina yo zinarika mîyel bena, kerik don diyar sare tajî, tajî bena wişk, teqle dana kuene dêre. O nîrê xu tî nîrê kiçî nan mil gayan. O a halet şiknên û kên şale, kên xu paş. Paşa van tajî ça, van mi kişt, van çira, van şî sarê zinar oca cit nîben. Ha van xelê tiz, ha nan tiz, o ek ti pueşman bî, bîya paştî ti çêrme bikêr. Paşa van, van wellahî pueşman bî. Ha, ca dan pêro paştî paşê çêrme kê. Von ti yî hurd birê mi, demek ti hene kerd. Hin nîftarên? Van hê wele mi hene kerd. Temam. Nîftan hin çîk vaj, van heq ti çi wext temam bên, van heta wesar kêkû, kêkû bikêr. Onîyen de von, van dayê, van wir şû dar. Vac kêkû, kêkû, wa şîyêr, van î ma perîşan kê. Xwura paştî mi şêr mi kerdey pê mi. Dadê xwu bên dare nan ro, a vana kêkû, kêkû. Van heh, kerek dan dadîr, dadî cêr dîyen wa. Vana ke zimistan wext kêkû nî, zûr kêr. Zon. A z kişîyena û manê. Mêrik se kêr. Mêrik kenî. Van dawê mi kişt. Van wela ê nîzana ê hem xwu rê se kêr. Van ma wirs. Van ma cinî xwu ra van lazim nî, van ma er garkê katan poç, hêla û viraz ma birey. Wa kî îrî. Mêrik goşdarî kê. A wirzene torê katan pocene, hêla û virazene, kên ka toerbê xwu, hêla xwu kên de, kên xwu paşt û lacek şin bind kuen zerre toerbî. Non çi kên xwu ser. O şin cêk, kutik yên hew hew hew, kutikek cad în yê ferman kên, vana ax cinî, vana ka o gîj ma tîya de wa paştî mi rek çêrme bikerde. Van în kutik kiştî. Van tuerbê xwu rûne tîya o. Ey, anên hano. Kên tuerbê xwu na rû. Têra vecên, ê kutkan mutkan kişê. Mêrik ra van ti pueşman bî, van wellahî pueşman bî. Mêrik iz kişe, cinî iz kişe. O dan pêro şî. La.